حمزہ بھائی، قیمت دے بارے نہیں تسی دس رہے، ایہناں دے ریٹ کی نیں؟ قیمت ایہناں دی بہت مناسب ہے۔ گاہک آئے گا۔ اسی مالاں تے جائیے تے اوتھے تے ہزاراں دے وچ۔ اسیں انشاءاللہ تہانوں ایہہ سوواں دے وچ دیاں گے۔ کی بات ہے! تسی آؤ، تہاڈی ڈیمانڈ دے مطابق ایہی مگا تہانوں اوتھوں 500-600 روپے دا پیس ملے گا۔ ہاں جی۔ ٹھیک ہے، جیہڑا اسی تہانوں صرف 200 روپے دا پیس دیاں گے۔ کیا میں تہاڈیاں سپیاں دکھا دیاں، ہاں جی، ہاں جی، کہ کنا کنا بریک کم اے، دیکھو جی۔ کیا بات! ایہہ سپیاں وی کوئی خاص نیں میرا خیال اے، اکو طرح۔ اوریجنل سپیاں، سمندری سپیاں نیں اوریجنل۔ لو جی، ایہہ تسی دیکھ سکدے او، واز بنیا اے خان صاحب دی فوٹو دے نال۔ ایہہ حمزہ بھائی کوئی آرڈر تے تیار ہویا اے یا اپنے شوق نال تیار ہویا؟ اپنے شوق نال وی تیار کیتا ہووے، فیر اسی آرڈر تے وی تیار کرنے آں پیس۔ تے نواز شریف دا وی بنا چھڈدے؟ نواز شریف وی بنا دیاں گے۔ اچھا، اگر کوئی نواز شریف دا بنانا چاہوے جی، نون لیگ والے ناراض نہ ہون، تے اوہناں دا وی بن جائے گا۔ لیکن... السلام علیکم جی دوستو، اج اسی موجود آں گوجرانوالہ دے وچ۔ جیسا کہ تسی جاندے ہو، گوجرانوالہ اک انڈسٹریل سٹی ہے ساڈا۔ اتھے جتھے مختلف مصنوعات بندیاں نیں، اوہناں دے وچ برتن سازی دے وچ وی بڑا مشہور ہے۔ تے جے گل کریے برتناں دی، تے اوہدے وچ سلور، سٹیل، تانبا، سارے برتن بندے نیں۔ اوہناں دے وچ مٹی دے برتن جیہڑے نیں یا مٹی دے اس طرح دے فن پارے، ایہہ وی بڑے خوبصورت تے بڑے جدید قسم دے اتھے بندے نیں، جیہڑے لوکی گھراں دے وچ ڈیکوریشن واسطے رکھدے نیں چیزاں یا روزمرہ دے استعمال دے وچ۔ اج اوہی اک شاپ دا اسی وزٹ کراں گے تے نال تہانوں وی نال دکھاواں گے چیزاں کہ کیہڑیاں کیہڑیاں چیزاں ملدیاں نیں، جیہڑیاں مختلف مالز دے وچ نظر آ رہیاں ہوندیاں نیں تہانوں، لیکن اوہ ہوندیاں گوجرانوالہ دی لوکل میڈ نیں، جیہڑیاں چائنا دی کر کے یا دوسرے امپورٹڈ کر کے تہانوں ویچیاں جاندیاں نیں۔ ایہہ جگہ، ایہہ ساریاں چیزاں کتھوں ملدیاں نیں، اوہ لوکیشن وی تہانوں دساں گے، نال پوری شاپ دا وزٹ کراواں گے کہ کیہڑیاں کیہڑیاں چیزاں اتھوں تسی لے سکدے او۔ جڑے رہیا جے ساڈے نال، اینڈ تک پورا ولاگ دیکھیا جے۔ ساڈے نال موجود نیں جی اس شاپ دے اونر امیر حمزہ بھائی، ایہہ ساڈے نال رہن گے۔ ایہناں نوں پچھاں گے، نال چیزاں دے ریٹ وی ایہہ سانوں دسن گے کہ کس کس ریٹ تے لبھدیاں نیں پئیاں چیزاں، تے اوس توں علاوہ کیہڑی کیہڑی ورائٹی ایہناں دے کول ہوندی اے۔ اوہ تہانوں اندر چل کے وی گودام وی دکھانے آں تے نال ساری آئٹماں۔ لو جی، سب توں پہلاں بڑی زبردست جیہی ساڈے کول ایہہ ورائٹی پئی اے، ایہنوں شاید ملتانی آرکیٹیکٹ کہندے نیں۔ حمزہ بھائی، تھوڑا جیہا دسیا جے اس آئٹم دے بارے جی، کیہڑی اے؟ السلام علیکم سر، ایہہ ساری ساڈے کول ملتانی ورائٹی لگی ہوئی ہے۔ ساری ساڈے اتھے گوجرانوالے دی ساڈی اپنی مینوفیکچرنگ ہے۔ اچھا، ملتان دا تاں صرف ناں ہی چلدا؟ ملتان دا صرف ناں چلدا اے۔ ایہہ ساری ساڈی اپنی مینوفیکچرنگ اے، ساری ٹوٹل۔ ایہدے وچ کافی زیادہ ورائٹی ملے گی، ٹیبل ویئر، کچن ویئر، برتن، فیر اوس توں بعد منی پلانٹر ملن گے، ڈیکوریشن پیسز ملن گے۔ ایسے سٹائل دے وچ؟ ایسے سٹائل دے وچ۔ اچھا جی۔ ہور وی جیہڑی کوئی چیز تہاڈی ڈیمانڈ دے مطابق ہے، اوہ وی اسی ایسے سٹائل دے وچ تہانوں تیار کر کے دیاں گے۔ صحیح ہے جی۔ ایہہ دیکھو، ایہہ ایہناں وکھایا۔ اچھا حمزہ بھائی، ایہہ سارے مکمل سیٹ ہوندے نیں جس طرح؟ جی، ایہہ سیٹ وی تہانوں مل جان گے تے اک اک پیس وی مل جائے گا۔ کیا بات! ایہدے وچ اس طرح نئیں ہوندا کہ اگر اک پیس تہاڈا ٹٹ گیا تے اوہ وی اسی تہانوں دیاں گے۔ واہ جی واہ! دیکھو جی، ایہہ پلیٹاں دے سیٹ وی، پلیٹاں دے ہر سائز وی پئے نیں اتھے۔ ٹھیک اے، باؤل وی پئے نیں، اوہ ٹریواں وی پئیاں نیں۔ تہانوں اندر چل کے وی دکھانے آں۔ ایہہ ساری ملتانی آئٹم جیہڑیاں نیں، ایہہ پئیاں نیں۔ ایہہ جی، ایہہ سالن سولن واسطے استعمال ہوندی اے؟ ایہہ جی سر، سرونگ ڈونگا اے۔ اچھا۔ کھانا ڈال کے تے مہماناں دے اگے سرو کیتا جاندا ہے۔ صحیح صحیح۔ اچھا، ایہدے چ کوئی ہاٹ پاٹ والی وی آئٹم بناندے ہو؟ نہیں، ہاٹ پاٹ نئیں ایہدے چ بناندے۔ ایہدے چ پورا ڈنر سیٹ جس طرح ہوندا ہے، پیزا پلیٹر، ٹرے، ڈرائی فروٹ سیٹ، ڈونگے سالن والے، ایہہ ساریاں چیزاں نیں ایہدے وچ۔ واہ جی، ایہہ دیکھو جی، ڈرائی فروٹ سیٹ جس طرح اوہ کہہ رہے سن، نال ایہہ کپ پرچ۔ تے اک سیٹ دے وچ ایہہ کنے پیساں دا سیٹ ہوندا اے؟ ایہہ گاہک دی ڈیمانڈ دے مطابق سیٹ تیار کرنے آں اسی۔ اچھا۔ اٹھ دی سرونگ وی ہو جاندی اے، چھ پیساں دی سرونگ وی ہو جاندی اے۔ اوہ ڈیمانڈ دے مطابق جنیاں چیزاں ایڈ کروانیاں چاہن کروا سکدے نیں، جنیاں مائنس کروانیاں چاہن مائنس ہو جاندیاں۔ نئیں تے حمزہ بھائی، ایہدے چ جیہڑے سیٹ بندا ہے، سیٹ دے وچ اوہ تے چلو اوہناں نے اٹھ دی سرونگ کر لئی یا 12 دی سرونگ کر لئی۔ جی۔ ایہہ سیٹ کنے پیساں دا ہوندا ہے؟ یعنی ایہہ آئٹماں کنیاں ہوندیاں نیں؟ جس طرح ویکھ رہیا ناں۔ ایہدے وچ 72 پیساں دا سیٹ وی ہو جاندا اے۔ واہ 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 واہ! ہاں جی، فیر ایہدے وچ فیر علیحدہ علیحدہ سیٹ نیں، ڈرائی فروٹ سیٹ ہے، ٹی سیٹ ہے، آئس کریم سیٹ ہے، واٹر سیٹ ہے، اوہ علیحدہ علیحدہ وی تہانوں مل جان گے اوہدے وچ۔ صحیح۔ ایہہ دیکھو جی، ایہہ ساری آئٹماں ایتھے پئیاں نیں ایہناں دے، جنا دس رہے نیں کہ 72 پیساں دا سیٹ ہوندا اے ایہناں کول۔ تے باقی ایہناں نے دوسرا جیہڑا روٹین دا سامان اے، دوری ڈنڈے وغیرہ وی ماربل دے، ایہہ وی رکھے نیں اتھے نال گاہک دی ضرورت واسطے۔ اچھا، ایہہ جیہڑے پچھے نظر آ رہے نیں سانوں، حمزہ بھائی، ایہہ مٹی، لکڑی دی آئٹم اے کوئی؟ نہیں، ایہہ سر ساریاں دوریاں نیں، پتھر دیاں دوریاں نیں۔ نہیں نہیں، اتے جیہڑی کلر فل نیں؟ ہاں جی، کلر فل وی پتھر دیاں دوریاں نیں ڈھکن والیاں۔ اچھا۔ ہاں جی، ایہہ ساریاں ہینڈ میڈ نیں۔ صحیح صحیح۔ ہینڈ میڈ دوری ہے، فینسی دوری ہینڈ میڈ۔ ٹھیک ہو گیا جی، ٹھیک ہو گیا، زبردست ہے۔ نال ہے گلہ۔ اوس توں بعد ساڈے کول مٹی دی کافی زیادہ ورائٹی آ جاندی ہے۔ ایہہ جی پئے نیں مٹی دے جگ۔ اچھا حمزہ بھائی، ایہہ کی کہلاندے نیں، کورے؟ ہاں جی، ایہناں نوں کورے جگ کہندے نیں۔ ایہدے وچ کورے وی ہوندے نیں، روغنی وی جگ۔ اچھا، ایہہ روغنی والے نیں جنہاں دے اتے ہے؟ ہاں جی، جنہاں دے اتے اس طرح دا شیشہ چڑھیا ہوندا، گلیز چڑھیا ہوندا۔ ہاں جی۔ کیا بات! ایہدی تاثیر دے لحاظ نال وی میرا خیال بڑے زبردست۔ جی، بڑا زبردست ہے۔ پانی ایہدے وچ ٹھنڈا رہوے گا تے اوس طرح وی ایہہ فائدے مند چیز ہے۔ نال ای ایہہ کچی ہانڈیاں وی پئیاں نیں۔ ہاں جی، کچیاں ہانڈیاں وی نیں۔ فیر اوس توں بعد ساڈے کول فرائی پین نیں۔ ہاں، ایہہ وی ویکھ رہیا میں۔ اوس توں بعد کڑاہیاں نیں ساڈے کول سپیشل شیشے والیاں، سادے ڈھکن والیاں۔ ایہہ فرائی پین نیں۔ فرائی پین، اچھا، تے ایہہ مٹھیاں شٹھیاں جیہڑیاں نیں دوسریاں جدید وی لگیاں۔ جدید لگیاں نیں۔ ایہہ فیر نال تھلے کنالیاں نیں ساریاں۔ ہاں ہاں، کنالیاں تے دہیں جمان واسطے، چاولاں واسطے، ٹھیک ہے نا جی؟ ٹھیک ہو گیا۔ حمزہ بھائی، ایہہ جیہڑے سیٹ نیں، جی جی۔ سیٹ، ایہہ مالاں دے وچ جائیے تے ایہہ تے ایہناں دی قیمتاں پچھیے تے ہزاراں چ ہوندیاں نیں، تے تہاڈے کول ایہہ کوئی ڈسکاؤنٹ لبھدے نیں؟ بالکل، بہت سستا سیٹ دیواں گے۔ جیہڑا کسٹمر آئے گا، انشاءاللہ اوہنوں خصوصی رعایت کراں گے۔ کیا بات، یعنی کسٹمر تہاڈے کول آئے گا تے سودا لے کے جائے گا۔ لے کے جائے گا، واپس نہیں ایہنوں بھیجدے۔ اچھا، ایہہ جیہڑے لگے نیں اتے، جی، جی۔ ایہہ ڈیکوریشن پیس وغیرہ؟ ہاں جی، ہاں جی۔ ایہہ فریش مال وی تہاڈے کول مل جاندا اے؟ جی، مل جاوے گا، ایہہ وی فریش مل جائے گا۔ ایہدے جیہڑی وی چیز کسٹمر کہے گا، بنا دیاں گے۔ ایہہ دیکھو جی، دوسرے پاسے تہانوں نظر آ رہیا ہیگا اک نلکا۔ حمزہ بھائی، تھوڑا جیہا ایہدے بارے چ دسیا جے، کنے پیس نیں تے کی ایہدے چ پمپ؟ ایہہ تن پیساں دا نلکا جی۔ اچھا۔ ٹھیک اے، ایہہ پانی سرکولیٹ کرے گا۔ ایہہ آبشار دے طور تے لان وچ رکھن واسطے استعمال ہوندی اے۔ اچھا، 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 اچھا۔ ایہہ نلکا جی، جس طرح کہ حمزہ بھائی سانوں دس رہے سن کہ لان وغیرہ دے وچ رکھن واسطے، تے ایہہ ہن سانوں چلا کے وکھان لگے نیں۔ ایہدے وچ تن پیس نیں دا ڈیمو۔ کیا بات اے، ایہہ دیکھ سکدے او تسی جی۔ ایہہ اپنے لان دی خوبصورتی دے وچ اضافہ کرن واسطے جی۔ ایہہ آبشار دے طور تے، ایہہ وی آبشار اے، ایہہ وی آبشار اے۔ اچھا۔ ٹھیک اے نا؟ اچھا، ایہہ وی آبشار اے جی؟ ایہہ وی آبشار اے، ایہہ وی آبشار اے۔ اس توں علاوہ جیہڑی کسٹمر کہے گا، اپنی ڈیمانڈ تے نیٹ توں تصویر دے کے، اوہ وی تہانوں بنا دیاں گے اسی۔ لو جی، ایہہ بڑی زبردست سہولت اے کہ تسی اگر جس طرح دوسرے کنٹریز دے وچ ہوندیاں نیں چیزاں، اوہ تسی دیکھدے او کہ ایتھے موجود نہیں ہوندیاں، تے اوہ حمزہ بھائی کہہ رہے نیں کہ اگر تسی سانوں کوئی آئٹم دکھاندے او تے اسی تہانوں آرڈر تے وی بنا کے دے سکنے آں۔ ایہہ بڑیاں خوبصورت نیں جی۔ ایہہ سارا ہینڈ میڈ اے، ہتھ دی کٹائی دا کم اے سارا۔ واہ۔ اوس توں بعد ایہدے اتے پینٹ سپیشل مشیناں دے نال کیتا گیا جی ایہدے اتے۔ ایہہ ہے کس چیز دا جی؟ ایہہ سیمنٹ؟ ڈیکوریشن پیس اے، مٹی دا پیس اے جی۔ مٹی دا پیس اے۔ ویسے تے اوہ چاک مٹی دے بنائے ہوندے نیں، بڑے نازک جیہے۔ ہاں جی، ایہہ چاک مٹی دی آئٹم ہور اے، ایہہ مٹی دے وچ۔ کیا بات، ایہدی تے مضبوطی وی اوہدے نالوں زیادہ اے۔ زیادہ مضبوطی اے۔ لو جی دوستو، ایہہ تسی دیکھ سکدے او، ایہہ وی تھلے مٹی دے پئے نیں، ایہدے تے وڈن ٹچ اے۔ واہ، ایہہ دیکھو کنی پیاری چیز ایہہ پئی اے تے ایہدے اتے بڑا ایہناں نے جیہڑا نا مٹی دا اوہ دتا ایہنوں لک۔ کیا بات۔ ایہہ وی اک پیس تسی دیکھ سکدے او۔ بڑیاں آئٹماں نیں جی ایتھے جنیاں وی تسی دیکھو۔ ایہہ ویکھو نظارہ، ایتھے ذرا پئے آ، ایتھے ہن ایہناں دا ڈسپلے وے، تے ڈسپلے وی اوپن جگہ دے وچ اے، لیکن اگر کسے لان دے وچ، گرینری دے وچ لگا ہووے تے ایہدا ہور ہی نظارہ ہووے گا۔ ایہہ وی ڈنر سیٹ مٹی دے؟ ایہہ بیسکلی چینی دے سیٹ اے پورا۔ اچھا۔ مٹی دے وچ نہیں، ایہہ چینی دا اوون پروف اے، ٹھیک اے نا؟ صحیح، صحیح۔ ہاں جی، جس طرح مرضی استعمال کرو۔ ایہہ ملتانی آ جاندے نیں۔ صحیح۔ ایہہ کلر مال آ جاندا وے سارا ایہدے وچ، ٹھیک اے نا؟ ایہہ مٹی دی آئٹم نہیں، ایہہ چینی دے وچ برتن آ جان گے سارے۔ اچھا، اچھا، اچھا۔ ہاں جی۔ لو جی، بڑی بھاری بھاری پلیٹ بنی اے، کیا بات اے، زبردست۔ ایہہ دیکھو، کلر کوالٹی وی تے ویسے وی کیا بات اے۔ ایہہ دیکھو۔ اچھا جی، پچھے فیر ایہہ باہر کوئی تھوڑے جیہے ایہناں نے ڈیکوریشن پیس لائے نیں، ایہہ وی تسی دیکھ سکدے او۔ جیہڑی آئٹم ویکھو، تہانوں اوہ کمال ہی نظر آئے گی۔ باہر خان صاحب اک دفعہ فیر تہانوں نظر آ جان گے۔ ٹھیک اے جی، حمزہ بھائی نے فی الوقت خان صاحب دے جیہڑے نیں اوہ بنا کے رکھے نیں، تے اگر کوئی میاں صاحب دے وی بنوانا چاہن یا کوئی وی اپنے لیڈر دے، بلاول بھٹو دے، اوہ وی دستیاب ہون۔ ایہہ اک حمزہ بھائی چھوٹی جیہی چیز نظر آ رہی اے، ایہہ کی چیز اے؟ ایہہ جی ڈیکوریشن دے حقہ وے، حقہ، چھوٹا حقہ۔ کیا بات اے جی، ٹھیک اے، ٹھیک ہو گیا۔ اچھا، دوسرے پاسے روٹین دی آئٹمز وی ہین نیں، ہاں جی۔ جس طرح کپ ساڈے چلدے نیں عام گھراں دے وچ، اوہ وی تسی ویکھ سکدے او۔ ایہہ سٹیکر جیہڑے نیں حمزہ بھائی، ایتھے ہی لگدے نیں سارے؟ مالاں دے وچ جائیے تے اوتھے وی ایہہ سٹیکر لگا ہوندا۔ ہاں جی، ایہہ سارا مال ایتھے سٹیکر لگدا، اوتھوں تے تہانوں بہت مہنگے ملن گے مالاں دے وچ۔ ہاں، ہاں، ہاں۔ ساڈے کولے تہانوں انشاءاللہ بہت رعایت تے بہت مالاں چ وی تہاڈے کولے تے نہیں جاندا کدھرے؟ جی، ساڈے کولوں ہی مال جاندا، مالاں دے وچ وی سارا ساڈے کولوں ہی مال جاندا جی۔ لو جی، ایہہ یقیناً تساں ویکھے ہون گے وڈے وڈے مالز دے وچ، ایہہ وڈے مگے جیہڑے ایہہ دیکھو، ایہی مگا تہانوں اوتھوں 5-600 روپے دا پیس ملے گا۔ ہاں جی۔ ٹھیک اے، جیہڑا اسی تہانوں صرف 200 روپے دا پیس دیاں گے۔ کیا بات۔ دیکھو جی، ایہہ مگے، صحیح کہہ رہے نیں بالکل، 500، 600، 800 توں تھلے ایہہ چیز نہیں لبھدی اوتھے۔ تے ایتھے آؤ گے تے تہانوں ایہہ 200، یعنی ہزاراں والی آئٹماں جیہڑیاں نیں، اوہ تہانوں سوواں چ ملدیاں نیں پئیاں ساریاں۔ دوسرے پاسے ایہناں دے کوئی کچھ کچے برتن وی پئے نیں جیہڑے کہ روایتی جے، اوہ جس طرح جی تہانوں وکھا چکے آں۔ کیا بات اے، اتے ڈور بیلز وغیرہ وی جیہڑیاں نیں، اوہ وی لگیاں نیں۔ باقی ایہہ کپ، گلاس، اس طرح دی۔ ایہہ حمزہ بھائی، شیشے دی آئٹم دے بارے چ سانوں دسو ذرا، ایہہ شیشہ، ایہہ وی تسی آپ ہی بناندے او پئے؟ نہیں جی، ایہہ شیشہ آپ نہیں بناندے، ایہہ سارا لوکل مال اے۔ لوکل مال اے؟ سارا لوکل مال اے۔ ایہی مالاں دے وچ تہانوں چائنا دا کر کے اوہ دین گے۔ ایہہ سارا ساڈا ایتھوں پاکستانی مال اے۔ ایہہ تہانوں لوکل کر کے دیاں گے اور اچھی کوالٹی دا مال اے۔ صحیح، صحیح۔ ہاں جی۔ اچھا، ایہدے چ نا دیکھو، اک چیز ہوندی اے کہ جیہڑا اگر تسی لوکل مال لوو نا، اوہدے وچ تہانوں ببل نظر آ رہیا ہوئے گا۔ جی، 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 ایہدے وچ تہانوں ببل نظر نہیں آ رہیا سانوں۔ پاکستانی مال بہت اچھی کوالٹی دا اے۔ ایہی تسی کسے مال وچ جاؤ گے تے تہانوں چائنا دا کر کے دین گے۔ چائنا دا کر کے ویچ دین گے۔ مال لوکل ہی اے۔ مال لوکل ہی اے سارا۔ مال، وڈے مال چ چلے جاؤ تے ایہہ چائنا دا اے۔ چائنا دا اے۔ ایتھے آ جاؤ گے تے تہانوں لوکل دا کہہ کے تے لوکل دے ریٹ تے ہی تہانوں لوکل دے ریٹ تے تہانوں دیاں گے۔ بالکل جی، بالکل۔ ایہہ تسی دیکھ سکدے او۔ اچھا جی، ایہہ پرچ پیالیاں جیہڑیاں تسی ویکھدے او وڈے مالاں دے وچ، ایہہ ساری آئٹماں تہانوں ایتھے مل سکدیاں۔ اسی تہانوں ایہدی اینڈ چ لوکیشن دساں گے۔ تے جدوں تسی مال تے آؤ نا، تے مال تے بھاویں ویکھ کے تے فیر ایتھے آیا جے۔ کیوں جی؟ ہاں جی، بالکل جی۔ ایہہ ساری آئٹم۔ اچھا، وڈے چاٹیاں جیہیاں وی پئیاں نیں۔ وڈیاں وڈیاں چاٹیاں پئیاں نیں کھٹیائی واسطے، فیر اوس توں بعد لسی واسطے چاٹیاں نیں۔ ہاں۔ ٹھیک اے نا؟ ہاں جی۔ صحیح۔ اسی ایہہ ہن اندر چلے آں تے اندر بڑی اک خاص گل جیہڑی ایہناں سانوں وکھائی اے، اوہ ساڈے PTI دے جیہڑے سپورٹر نیں، اوہناں واسطے بڑی اچھی اے، اوہناں نوں بڑی پسند آئے گی۔ کیا بات اے! لو جی، ایہہ تسی دیکھ سکدے او، واز بنیا اے خان صاحب دی فوٹو دے نال۔ ایہہ حمزہ بھائی کوئی آرڈر تے تیار ہویا اے یا جی، ایہہ تساں اپنے شوق نال تیار کیتا؟ اپنے شوق نال وی تیار کیتا ہویا اے، فیر اسی آرڈر تے وی تیار کرنے آں پیس۔ تے نواز شریف دا وی بنا چھڈ دے؟ نواز شریف وی بنا دیاں گے۔ اچھا۔ ہاں جی۔ اگر کوئی نواز شریف دا بنانا چاہوے جی، نون لیگ والے ناراض نہ ہون، ہاں۔ تے اوہناں دا وی بن جائے گا، لیکن فی الوقت جیہڑا دستیاب اے، اوہ عمران خان دا اے۔ عمران خان دا۔ لو جی، ایہہ گودام تسی، اک جھلک تہانوں میں وکھا دینا تے اسی شروع اک پاسیوں کراں گے۔ ایہہ ویکھو سپی ورک، واہ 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 واہ! حمزہ بھائی، ایہدے بارے جی دسو، ایہہ کی چیز اے؟ سر، ایہہ اوریجنل سمندری سپیاں نیں۔ آہا۔ ایہہ کراچی توں اسی خود منگا کے اک اک پیس تے سارا ہینڈ ورک ہویا ہویا اے۔ اوس توں بعد ساڈے کول شیشے دی ورائٹی اے، تہاڈے سائیڈ تے وی لگی ہوئی اے۔ جی جی، اسی ایدھروں شروع کرنے آں فیر۔ اوس توں بعد ساڈے کول ایہہ مٹی دے وڈے وڈے پیس اے، ایدھر لگے نیں، ایدھر لگے نیں۔ سبحان اللہ۔ اوس توں بعد جس طرح دا وی کم تسی کہو گے، اوس طرح دا اسی کر دیاں گے۔ واہ۔ ایہہ اک اسی بڑا انٹیک پیس تیار کیتا اے، تہانوں دکھانے آں۔ ایہہ دیکھو جی۔ کیا بات اے! ایہہ دیکھو۔ کروکوڈائل تے اپنا دوسرا اوہ مچھلی تے ایہہ کچھو کمے نوں کی آہندے نیں، ٹرٹل؟ ہاں جی، جی۔ ہاں، کیا بات اے! لو جی۔ واہ جی واہ! ٹھیک اے جی۔ اچھا، ایہہ سارا مٹی دے وچ ای اے؟ ایہہ سارا مٹی دے وچ، اتے پینٹ ہویا۔ مینوں تے حیرانگی ہو رہی اے کہ اسی اج تک جنے وی ویکھے نیں، اوہ چاک مٹی دا ہوندا سی، بڑا نازک جیہا۔ حمزہ بھائی، ذرا میں اپنے ویور نوں تہاڈیاں سپیاں دکھا دیاں۔ ہاں جی، ہاں جی۔ کہ کنا کنا بریک کم اے، دیکھو جی۔ کیا بات! تے ایہہ سپیاں وی کوئی خاص نیں، میرا خیال اے اوریجنل سپیاں، سمندری سپیاں نیں، اوریجنل۔ دیکھو جی۔ اسی اینڈ دے وچ ایہناں دی لوکیشن وی تہاڈے نال شیئر کراں گے۔ تے ایہی چیزاں میرا خیال حمزہ بھائی مالاں دے وچ وی سانوں مالاں دے وچ تہانوں نئیں ملے گی ورائٹی۔ ہاں۔ ایہہ بیسکلی ساڈی اپنی کاسٹ اے، اسی ساری خود بنانے آں۔ واہ۔ ٹھیک اے نا؟ واہ۔ ایس دے وچ وی جیہڑی آئٹم کہو گے، اسی تہانوں بنا کے دیاں گے۔ کیا بات! اسی 5-5 فٹ دے لمبے پیس، ایہہ دیکھو، بڑا سپیشل پیس اسی تیار کیتا ہویا وا جی۔ کیا بات اے! ہاں جی، ایہہ وی تہانوں مطلب کہ ملے گا۔ اوس توں بعد تہانوں آبشاراں ہر قسم دیاں، کمرے دے اندر رکھن آلیاں، باہر رکھن آلیاں۔ ایہہ وی آبشار ٹائپ اک۔ ہاں جی، ایہہ وی آبشار اے۔ ہاں۔ ایہہ وی ساری آبشار اے، ایہہ کمرے دے اندر رکھن والی آبشار اے۔ کیا بات! ٹھیک اے نا؟ اوس توں بعد ایہہ وی آبشار اے۔ ایہہ دیکھو جی آبشاراں۔ ایہہ وی آبشار۔ ساریاں تہانوں نظر آ رہیاں نیں۔ ایہہ اوہ نیں جیہڑیاں ایہناں آپ بنائیاں نیں۔ ہاں جی۔ تے اگر کسے نوں کوئی آرڈر تے چاہیدا تے اوہ وی ایہہ بنا کے دے سکدے نیں۔ واہ! ایہہ تسی باہر تے بالکل ہلکی جیہی جھلک کرائی اے جی، اندر مال تے تہاڈے کول۔ ہاں جی۔ جیہڑے نمونے پئے نیں۔ ایہہ جگ ڈیکوریشن واسطے وڈے وڈے پیس نیں، فیر انسانی دل وی بنایا اے، اوہ تہانوں وی دکھائیے۔ اچھا۔ ہاں جی، آ جاؤ۔ ایہہ دیکھو، لو جی، انسانی دل بنا کے رکھیا سی۔ ایہہ ویکھو تسی۔ جس شے نوں وی ویکھو، اوتھے نظراں کھلو جاندیاں نیں، اگے تے بندہ ٹردا ای نئیں۔ ایہہ دیکھو تسی۔ حمزہ بھائی، قیمت دے بارے نئیں تسی دسن ڈئے، ایہناں دے ریٹ کی نیں؟ ایویں، قیمت، گاہک آ کے ایہناں دی بہت مناسب اے۔ ہاں۔ گاہک آئے گا۔ اسی مالاں دے جائیے تے اوتھے تے ہزاراں دے وچ ایہناں دے، اسی انشاء اللہ تہانوں ایہہ سوواں دے وچ دیاں گے۔ کیا بات اے! تسی آؤ، تہاڈی ڈیمانڈ دے مطابق تہانوں چیزاں دیاں گے۔ واہ! اچھا جی، انسانی دل دے مطابق۔ ایہہ دیکھو جی، انسانی دل اسی ایہہ وی ڈیکوریشن وچ بنایا ہویا وے۔ نال، ہاں ہاں، مینارِ پاکستان وی بنایا ہویا سی۔ کیا بات! ٹھیک اے نا جی؟ ایہہ دیکھو۔ بقایا جیہڑی چیز آن ڈیمانڈ، ایہنوں کلر جس طرح دا کرانا چاہن گے، اوہ وی ہو جاوے گا۔ یعنی جو تہاڈی اک کمرے دی تھیم اے، ہاں جی، اوہدے مطابق تسی ایہنوں بنوا سکدے او۔ بنوا سکدے نیں۔ ٹھیک ہو گیا۔ ایہہ رنگ پکے ای ہوندے نیں جی، رنگ؟ جی، رنگ کوئی مسئلہ نہیں ہوندا، جس طرح مرضی استعمال کرو۔ واہ، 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 واہ! ایہہ دیکھو جی، تسیں دیکھ سکدے او۔ کیا بات اے! ایتھے تے اک مکمل اگر تسیں اپنا گھر ڈیکور کرنا چاہو، اوہدے واسطے تہانوں ساری ورائٹی جیہڑی اے اوہ ایتھوں تہانوں مل سکدی اے۔ اچھا، ایہہ حمزہ بھائی دسیا جے ڈبے ایہہ چھوٹے پینسل سٹینڈ اے جی۔ اچھا۔ ایہہ دیوار تے لگان واسطے دیواری اے، دیوار دے نال لگا کے ایہدے وچ فلاور لگ جان گے۔ صحیح۔ ایہہ دفتراں چ، آفس دے وچ پینسل سٹینڈ بنایا ہویا سی اوہناں نے۔ ہاں، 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 ہاں۔ ٹیبل تے رکھ کے ایہدے وچ تسیں پینسل وغیرہ یا ہور کجھ چیزاں رکھ سکدے او، ٹھیک اے نا؟ صحیح۔ اس توں بعد ایہہ چ خرگوش نیں، کبوتر اے، بطخ اے۔ یعنی پرندیاں دا شوق، ہاں جی، رکھن والے بندے فش وی ہے وے ایہدے وچ، ٹھیک اے نا جی؟ فش سانوں نظر آئی سی کہ، ہاں جی، ایہہ پئی اے فش۔ ہاں جی، اس توں بعد لالٹین وی ہے وے ایہدے وچ، بڑی زبردست۔ ایہہ دیکھو لالٹین۔ واہ جی واہ! ایہہ تے واقعی ہن ایہہ وی فن پارہ ای بن گیا، کیونکہ، ہاں جی، لالٹیناں تے ناپید ہو گئیاں نیں۔ جی، جی۔ ہن اس طرح دی بڑی زبردست چیز اے، ایہدے وچ لائٹ لا کے رات نوں بڑا زبردست ایہدا اچھا، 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 لائٹ وی لگدی اے؟ ایہدے وچ لائٹ وی لگ جائے گی۔ اچھا جی۔ بڑا زبردست ایہدے چ بڑے سارے کلر موجود نیں، ہاں جی، جیویں دا تسیں اس توں بعد ایہہ ڈور بیلاں نیں، باہر ڈیکوریشن دے طور تے ڈور دے باہر لٹکائیاں جاندیاں نیں۔ گیراج وغیرہ دے وچ۔ گیراج وغیرہ دے وچ لٹکائی جاندی اے بیل۔ اچھا، ایہہ سارا جڑیا جی پیس؟ ہاں جی، ایہہ سارا جڑیا جی، اک ای پیس اے جی ایہہ سارا۔ اچھا، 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 اچھا۔ ہاں جی۔ صحیح۔ ٹھیک، ٹھیک، ٹھیک اے۔ تسیں دیکھو جی، کمال دیاں، ایہہ دل آ گیا اوہی جیہڑا اسیں دوسری سائیڈ توں ویکھ رہے ساں۔ اچھا، ایدھر ایہہ شیشے دی وی آئٹم پئی اے۔ شیشے دی ورائٹی آ جاندی اے جی پلاسٹر آف پیرس دے وچ۔ اچھا، ایہہ پلاسٹر آف پیرس دے وچ؟ پلاسٹر آف پیرس دے وچ آ جاندی اے۔ اچھا، ایہہ مٹی دے وچ کیوں نہیں ہے؟ ہاں جی۔ شیشہ نہیں چمبڑدا؟ نہیں، شیشہ نہیں ایہنوں لگدا۔ ایہہ پلاسٹر آف پیرس دے وچ آ جاندی اے۔ مضبوطی ایہدی؟ مضبوطی ایہدی بہت زیادہ وے۔ اچھا، ایہہ شیشے توں ہٹ کے کوئی موتیاں والا وی کم کیتا اے تساں۔ ایہہ دیکھو جی۔ ہاں جی۔ کیا بات اے! اچھا، شیشے دا وی بڑی باریکی نال کم ہویا، تسیں اگر دیکھو نا۔ ایہہ کلّا کلّا پیس اک اک دفعہ ہتھ دے نال لگا ہویا جی۔ واہ! اچھا، ایہہ اسیں ایہناں دے کول کھلوتے آں، ویکھو بندے بندے جِڈّے آ تے سانوں دوروں ایہدا ویو لینا پینا، اک ویو دے وچ تے آندے نہیں پئے۔ حمزہ بھائی، نال کھلوواں آں، ایہدی ہائٹ کنی کو ہونی اے؟ ایہہ جی 5 فٹ دا پیس اے جی۔ 5 فٹ دا پیس اے جی؟ ہاں جی، 5 فٹ دا پیس اے۔ کیا بات! ایہہ 5 ایہدے چ کلر وغیرہ، ایہہ زیادہ لان دے وچ ای رکھے جاندے؟ ہاں جی، لان دے وچ۔ فیر کلر ایہدا جس طرح دا کسٹمر کہے گا، اوہنوں کر کے دیاں گے۔ اچھا، ایہہ ٹوکریاں تساں نال رکھیاں نیں جیہڑیاں ویاہ شادیاں دے وچ گفٹ وغیرہ؟ ہاں جی، ایہہ گفٹ سیٹ اے جی۔ اچھا، ایہہ وی خود بنوا رہے او؟ نہیں، ایہہ ساڈے کول خود نہیں بندیاں، ایہہ بنیاں آندیاں نیں ساڈے کول۔ یعنی تساں اک آئٹم پوری کیتی؟ آئٹم پوری کیتی ہوئی اے۔ چلو، اگر کوئی گاہک آوے، اگر تسیں آپ نہیں وی بناندے، تے تسیں، ٹھیک ہو گیا۔ دیکھو جی، ایہہ بڑی زبردست کلر کمبی نیشن ایہناں نے کیتا۔ حمزہ بھائی، ایہہ تہاڈے جیہڑے رنگ کرن والے نیں، اوہ وی بڑے خاص بندے ہون گے؟ ہاں جی، سپیشل، مطلب کہ بندے ٹرین کیتے نیں ساڈے۔ کیا بات اے! ایہہ اندر سی جی، کجھ ایہناں دیاں چیزاں باہر وی پئیاں نیں۔ اچھا، گملے وی ہے نیں جی، جنہاں نوں پلانٹس دا شوق اے، اوہ وی لوک ایتھوں رابطہ کر سکدے نیں۔ گملے وی ساڈے کول ایتھے دستیاب نیں۔ لو جی، ایہہ تہاڈی سپیاں دی بڑی پسند آئی مینوں ایہہ چیزاں۔ ایہہ دیکھو، کیا بات! اچھا، وڈے وی ہے نیں شیشے دے وچ؟ جی، جی۔ صحیح، صحیح۔ تے ایہدی اسیں تہانوں لوکیشن وی دس دینے آں۔ حمزہ بھائی، اپنا ذرا شاپ دا نام تے سارا۔ ساڈی شاپ دا نام المیر کراکری سٹور اے۔ المیر کراکری۔ سامنے فرنٹ دے اتے کرن سرامکس لکھیا ہویا اے۔ ٹھیک ہو گیا۔ کرن سرامکس۔ ٹھیک ہو، میر کراکری سٹور۔ ایہدی اگر لوکیشن میں تہانوں دساں، جس طرح کہ تسیں ویڈیو دے وچ ویکھ رہے او، ایہہ لوکیشن کنگز مال واپڈا ٹاؤن دے سامنے، اوہدی بیک سائیڈ جتھوں تسیں پارکنگ دے وچ آندے او، تے ایتھوں ایہہ روڈ نکلدا پیا تے ایس روڈ دے پچھے تسیں آندے جاؤ کنگنی والا بائی پاس دی طرف تے چند قدم اگے آؤ گے تے اگے تہاڈے لیفٹ سائیڈ دے اتے باہر کرن سرامکس لکھیا تے میر کراکری سٹور۔ ایتھے تہانوں حمزہ بھائی، امیر حمزہ بھائی جناب ویلکم کرن گے۔ ٹھیک اے جی۔ لو جی، ایہہ سی ساڈا اج دا ولاگ، جیہدے وچ اسیں تہانوں گوجرانوالہ دی مصنوعات تے صرف اک جیہڑی آئٹم اے جیہڑی مٹی دے نال ساڈے گوجرانوالہ دے وچ بندی اے پئی تے مٹی دے نال کی کجھ بن رہیا پیا، اوہ تساں ویکھ ای لیا ہوگا ولاگ چ۔ لوکیشن وی تہانوں اساں دس دتی اے۔ میر حمزہ بھائی کولوں اجازت چاہواں گے۔ لو جی، بڑی مہربانی، بہت شکریہ۔ ٹھیک اے جی، ویٹ کرن گے میر حمزہ بھائی تہاڈا تے تسیں آیا جے تے اسیں وی انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ چ تہانوں ملاں گے۔ رب راکھا۔